Нохчийчохь студенташ леттачул тӀаьхьа дов десто гӀертарх ларбаларе кхайкхина шайн бахархошка ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалан векалш. Нохчий а, гӀалгӀай а студенташ вовшахлетта хилла юртбахаман техникумехь Серноводскехь. ГӀалгӀайчоьнан къаьмнийн юкъаметтигашхула йолчу министралло дӀахьедар дина дов даьлла хиларх лаьцна дахаран хьелашца доьзначу бахьанца. Нохчийчу дахана иза къасто деза вай бохуш хилларг карзахдаккха гӀертачу нахе кхайкхам бина министралло, хьашт доцург дийцарх ларло аьлла. ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалан векалша бинчу хаамца, хьал дӀадерзийна сихха цига кхаьчча гӀалгӀайн а, нохчийн а низамаш лардечу органийн ницкъаша а, ГӀалгӀайчуьра а, Нохчийчуьра а кӀоштийн администрацийн белхахоша а. Нохчийчохь хенал хьалха мандаташ охьадахкийтина Серноводск эвларчу веа депутате. Бахьана ду шайна хилла пайда уьш къайлабаккха гӀортар. Вуьшта аьлча, Серноводскерчу депутаташа шен хеннахь хаам бина ца хилла шайна а, шайн хӀусамнаношна а, берашна а 2018-чу шарахь хиллачу пайданах лаьцна. ГӀирмерчу Симферополехь меттигерчу «Крым 24» телеканалан журналистана Уваров Николайна буй тоьхна, тӀалам боцуш мотоцикл хаьхкина аьлла, шегара бехк баьккхинчу жимачу стага. «Подъём» телеграм-канало полицин хьастана тӀе а тевжаш дийцарехь, журналистана тоьхнарг ву Нохчийчоьнан вахархо. Болчу хаамца, инцидент хилла Симферополехь, гӀали юкъ тӀехь Марксан урамехь. Журналисто Уваровс бехк баьккхина хилла Нохчийчуьнгара, воккхачу стагана тӀе мотоцикл тохаза ваьлла хьо аьлла. ЮхавогӀуш юха а бехк баккха шена дуьхьал ваьллачу журналистана бетах буй тоьхна байкеро. Цу меттехь яьккхинчу видео тӀехь гуш ду Уваровна жима стаг буй тухуш, лоьраша дийцарехь, и бахьана долуш даьӀахк кегъеш бат йохийна цуьнан. Журналистана тӀелатар динарг мила ву цкъачунна къастийна дац. ГӀирмерчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан зорбанан сервисо бинчу хаамца, хилларг къастош бу полисхой.